Nɔví, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A fɔ́n ganjí a? A dɔ̌ kpɛɖé a? Un ɖó xó ɖé bó já ɖɔ nú we. A tunwun ɖɔ jɛ́n mɛ ɖe, nǔɖé ɖe bɔ mǐ mɛ e ɖɔ mǐ yí se bó yí Mawu se lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ́ wa nǔ gbɔ. Mǐ nɔ́ jɛ agɔ ɖé lɛ́ɛ ɖó Mawu wú. Agɔ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ? Má tínmɛ nú we. A tunwun ɖɔ jɛ́n ɖě mǐ nɔ́ xo ɖɛ gbɔn ɔ́, mǐ nɔ́ xo ɖɛ gbɔ a? A tunwun ɖɔ mɔ̌ a? Má tínmɛ nú we. Nú ɖɔ mǐ jǎ xo ɖɛ ɔ́, ɖɛxixo ɔ́, étɛ́ nyí ɖɛxixo? Nǔ byɔ́byɔ́ wɛ sín. È ka já byɔ́ nǔ mɛ ɔ́, è nɔ byɔ́ nǔ mɛ kpó sísí kpó wɛ sín. Nɛ̌ a sixú byɔ́ Mawu bó ná ɖɔ jí, nǎ mì nǔɖé, nǎ mì, un ɖo moto ba wɛ, Mawu nǎ mì moto, Mawu nǎ mì moto, wá, Mawu nǎ mì. A mɔ ɖɔ jí xó towe jɔ a? Nú a wǎ nyɛ gɔ́n din bɔ nyɛ nyí tɔ́ towe bɔ a wǎ bɔ a ɖo nǔ byɔ́ mì mɔ̌ wɛ ɔ́, nǎ ná we moto a? Éo, a ko ɖɔ ɖokpó mì o se sín. Mawu ma nyí gbɛtɔ́ nɛ́. Mawu